Ihsa te amüsa yu khüdu hita khibichire. Ihsa münyi ngang abi asanung khakucha chacho. Ko ihsa langchanung nengdang abi kangnicho. Dangkhidangnangre. Amüsa akang liba Uwa Tsingrangba. Nü amüi amütreba achomang kunü. Cho thanye dashi ihrü Sangtamrü wali roli apüm la. Nü Abüdongba-nü tsardi lanü khümcho. Cho akeu la ihrü müta rangsohcho. Hini dang nü khyang ahechi atichi anengse müla jüre. Hiba lithro la, dikehrü dikehlarü, ko müyurüti, akang flying nü lisohcho, mütozah nü nengsere. Amüsa uba Uwa Tsingrangba, chünye nyümongtinü dikehba, hiba August cho ayong, ihrü linü wüde, ihrü nü müyurütinü, nü amüsa nyümnü, amünyi shitanung dicholanü. Nü Abüdongba-nü ihrü khümchochang. Ko nü nümangba tsürü phamüling. Ihrü Sangtamrü michah tikehnung dicholanü, nünü pungku pehjüba. Nü amüwanung akhümcho. Atsungdiba la Sangtamrü kukhi liwasang okonü. Nü yang dangkhidangnang thsare. Amüsa Uwa Tsingrangba. Nü chah yutsürüti ihrü shibülungnü nü mübünung thsa. Hiba limih la khüi asüwarü liro Uwa Tsingrangba. Hiba asüwarü hi. Hiba limih chahnü nü Abüdongba-nü. Kyangjang ko nü yang dangkhidangnang thsare. Amüiba Uwa Tsingrangba. Ade ihrünü nü mübüwüde. Sürünü nohlüm papa la nohlüm khyünung liro, ko sakhunü, nü yo amüsa nü müyurü michah changdanung liro, nü Abüdongba lümchoroh-i, ihrü nohlüm khyüsong, ko hiba lümchung yadetinü dikeh kyobanung, Abüdongba Jisu Khrista, ko Au Tsingrang yang dangkhidangnangre. Uwa lede nü Abüdongba lümchoroh-i thsa. Amen. Ihsa müchong yanung, müchongnü kih shikhi sangre thsanung, ihsanü hiba amübü Tsingrangba-nü seki khüdu thsanung, kih shikhi sangre, müchongnü Tsingrangba-nü thsanung. Hoi Tsingrang, ihnü drüse nyekare, nü khyang nguchiti apüm lümtingte. Ihnü pati ngure nü kih yuchire, nü li apüm mütri chungcho ngure. Ihnü nü ikang chiba kih thsare, nü khütoi anyemüyang. Ihnü nü ikang chiba kih thsare, nü khütoi anyemüyang. Rangmüko-i nü rangchirü chiwate, anyinyanung uzadi kih thsare. Atinyanung longlanü ating chachate, kinü kongcho kih thsanü yuchire. Ihnü nü ikang chiba kih thsare, nü khütoi anyemüyang. Ihnü nü ikang chiba kih thsare, nü khütoi anyemüyang. Tsingrang tsurü nengdang ihnü lümtingte, künyangsenü limih yarosohcho. Kalvari chah imünyi künyang hicho, Imanipa. Kitare, nakado i, anyi mayam, inana i, kachiba kitare, nakado i, anyi mayam. Kote api inano taliro na otukata iya kanyang lino. Atsadate namabanalate. O Tsingrang nü khata müla, inana i kangchiba kitare, nü khüdu i anyi mayam. Inana i kangchiba kitare, nü khüdu i anyi mayam. Pamno? Ihsa te dangkhidangnangre. I kang, i lümlong, i kuthsi, apüm nünü chachoba lile, nü yo amüwanung lile. Nü nengsere, hi nü jingte hirore. Tare müpa, amüpati, künyangsenü, anengse chonü, hiba cho asila, müpare Abüdongba. Nünü khyücho chang. Nü yanglih nengdang, nguchi amüla khüdu nengdang thsasongba ihrü yudsirüti, anengse dangkhidangnang, nü te müthehchore. Hiba bekhyah Abüdongba Jisu. Nünü müwajücho apüm thali, adesü nü yanglih nengdang du hiro müponü, anengse cho, au Tsingrang te Jisu Khrista nenglanü dangkhidangnangre, lede nü lümchang. Amen. Praise the Lord. Tsingrangba khyang anengse, ahechi atichi apüm jüre. Nührü apüm te cho asi, Khrista amüi salam seo jüre. Alimih ki nyübong khunü, nyitsarüti adrong, hiba nyümong bekhyah müchichehba kuthsiba, ihsa apümnü ngu müdhe yuchirore. Jünirüti ihsanü müinü liba, ihsa münye, ihsa ashu, yuva la yuchiba, sürü atrari adrong linye. Tsingrangba-nü khümchonü, ihsa la hiba amüsaba kukhüm la, mahkhang la hiba kukhüm la, ro mübü müyangye. Palu kukhüm la, Sangtam Baptist Lithro yudsirüti yola, threlarü tsurüti yola, dangkhidangnangnü mübünung thsa. Hiroh-i bekhyah atsa ngude, hi Tsingrangba rü anyemüyang amüwa-i ko, ihsa apümnü khichinü, Tsingrangba khyang anengse, atichi amüla jüsohnyire. Tunüo ihsa akang hila ro pümchehba tsü mii amüla-i, chünye hiba suro la, papa dela, tsünü le ko yoba tsü, müyunyechoba. Tsünü amüla fükeh nye ya münye yangrü ake fükeh ko hita thsachoba. Chünye dela münye yangrü fükeh ko yonungba tsü adesü atrah ring khüdu roh-i sü. Münye phe khang la kurüm rüme khü hiba münye phe du tsü trarüba mah do hitaba bekhyah-i. Aike münye phe nü bongchiti fümüpüm khang la müyangrü yola aba mütsarüba-i. Nü wüpüm nye müyangrü shitsinung tsü hütsüba suro ki nyübong bekhyah khüdu ihsa apüm lile. Ta hiri suro apüm la. Ihsa la, ayadiba tusü müliba, chünye hila ro künyangsenü, abi mübünung thsa, hiba thsa thsa, ko ihsa apümnü hiba nohlüm khyünung, Tsingrangba-nü müwajüde, Tsingrangba khyang khütang anengse atichi amüla jüre. Chünye ata bekhyah hi, ihsa apümnü müdhele, tsurüti atsiba, hiba bari ko arüba la. Class three, ko three anyü result chüroko. Tsurü adrong pass thsako, turüti phamüling. Jünirü khüdunü ite yoko, atsula tu khüdu class three anyü pass thsako, khüdu three pass thsako. Pass müthsalang la, khütang yabünungba. Tanye pasarü tsü anye admission nengdang adesü thato tirale khatanung nü mümüdhe. Ambachodachoba. Ihsa te müyonye kukhi adrong la. Ala tsü kamadeo ihsa Kohima la liba suro nyitsarüti la. Adrong tsüba suro la mülinung. Ta ihsa Sangtamrüti mii yangdongti la mahkhang ihsa palu limüdüm la liba nyitsarüti. Tsuzarü khüdu nengdang akhiba sohnung mii phamüling thsaba bekhyah lile, turüti nengdang anye müyanung thatoba bekhyah khüdu lile. Ta ihsa künyangnü Tsingrangba-nü shirdasohcho anengse jüre. Ala tsü ihsa lithronü künyangba tsü ihsa tsuzarü arüh anengkhong top la zinü chüroba. Nyü khüdu tsuzarü suli abükyü class thüre la, position thüre la pasako. Hütsü nengdang sü lithro nenglanü künyangchocho müchire. Atsiba bari lanü yoba thsako tanye hütsü bathsa mülümche tanye chenye. Ihsa te cho müchire. Adrong aneng atsa la pasako ta hütsü apüm yola adesü ihsa lithro khiyo lanü tsuzarü hiba top 10 la zinü pasacho nengdang abükyü te lithro nenglanü ko ihsa yutsirüti apüm nenglanü künyangchocho müchire. Hütsü du mah tanye tsuzarü adrong atsauba marks ngunü, distinction atsa ngunü pasako nührü apüm te congratulation ko nührü yo adesü bekhulang akhiba la ala amüwanung ching ojonü nührü te hütsüba khüdu wish thsare. Ihsa apümnü müchanü dangkhidangnang khüdu khenyere ko hiba dangkhidangnang tsü kamadeo ihsa le la künyang pümle. Tanye kuchi la khürü la palu yüpchi la mobile la live streaming kamadeo tsünü se themba mümii khürü la linung. Ade hiba yuwa yuchi yanung. Atsüko Tsingrangba-nü arüh khyang sü hiba mübü nyümong arangcheh August cho khüdu la ihsa mütrarangde Tsingrangba rü chomang akyangba arüh khyang müthehba ihsanü dangkhidangnang la lümcheh jünung. Anyüba dangkhidangnang tsü ade yochoroh-i tsuzarüti adrong akhiba la akoh nguko arüh bekhulang nengdang turü phamüling thsanü khüiba school la join thsako khüiba mütüm la wünung liro hütsüla mütüm asi thsanü akhiba asi jingtrang khüdu la tsitsi ba adrong lile. Kamadeo khürü la akhiba la fail thsaba, mütsichehba, suro khürü phamüling baba khürü shutsa la atsarü kunü exam atsa müchehchehba, khürü kamadeo palu yo negligence nü thsanung kohle, tu suronü sü thsanye. Khütoi akoh münguba lirü nengdang arüh nengdang alongdi changkarü mah. But still arüh nengdang sü alongdi lile. Tsingrangba-nü arüh khyang sü lang atsa atsa da khangtuchang. Class khüdu la fail thsaba tsü life career hütsünü changkapiba mühle. Tanye Tsingrangba rü lümchung nyitsarü müipi nengdang Jeremiah 29 arüh 11 la yochoroh-i, I have a better plan for you. Nü nengdang Tsingrangba rü lümchung atsau lile ko Bible yo anyingchoba lile. Hütsüba anyingchoba-nü tsuzarüti khütoi 10, 12 la mahkhang la apa exam ti la akoh münguba liro arüh nengdang sü Tsingrangba rü atro arüh kuching jünung. Tsüko ihsanü hiba dangkhidangnang yunü asang lümchehnü ihsa müchanü yuwa chüro dangkhidangnangre. Müwajüba akohba Tsingrang, cho asi nyümong asi nünü ihrü khyang müwajüko, hi nengdang nü khyang anengse atichi amüla jüre. Hallelujah. Praise the Lord. Nü nengsere he. Ihrü künyangnü hiba kukhüm la mübünung thsanü nü müwajüko, jünirüti ko jünilarüti khütoi palu kukhüm la thsanye. Abüdongba hiba live streaming khunü hila nohlüm kyoyaro, ihrü apüm lümtram thsaba Abüdongba-nü nengsere. Hila Abüdongba jünirüti khürü tusü shutsa la atsarü lirü mah-o. O akyangjübong Tsingrang, nü Tsingrangba yula yonü lile. Ihnü nührü kyangjübong Tsingrang, ihnü nührü khyang alongdi jünung. Abüdongba ihrü yang rocho ihrünü müdhele. Tsüko hiba bekhyah khürü tusü Abüdongba, tsarünü hiba live streaming la nohlüm kyoyakhang, ade hiba bekhyah nü Tsingrangba rü chomang ko akyangba müdhechangnü he. Khütoi müyukula yüpcho liro palu kukhüm la thsanü liba, münyi arü fükeba liba ti apüm khyang Tsingrangba rü chomang, nü aduchi akyangba müdhe. Tsuzarüti khütoi akhiba la akoh ngusohko nü nengsere. Arüh khiba, arüh yangchiba bekhulang nü Tsingrangba-nü mütozah müwajüng. Khütoi akoh münguko arüh nengdang alongdi müchangka, ta Tsingrangba-nü lümchung atsa lile ko hi müdhenü, Abüdongba Tsingrangba rü lümchung müdhe akang liwünung ko sumüzeba khürü khunü palu chang thsanü, ihnü kohchehnung atsalang hi ihnü neglect thsako ang ko lümba likhang la aronung la arühnü mükümnü akohba ngunung nü Tsingrangba-nü trongnü. Hiba nyümong Abüdongba, nünü ihrü khyang nyümong asi müwajüko, cho asi müwajüko, hiba cho la, hiba lithro la liba müyurüti sü kukhi ko sa kang la sü, atsaba tsürü phamüling mülinung ta amüwanung keba cho nyümong bekhyah khüdu thsasohnü. Amüwanung cho thsasohnü. Abüdongba nü te kangre. Hiba bekhyah thsanü nengdang nü nengse, ihrü müchangnü hiba kukhüm la pümrü, ko nyübong yuva la yuchiyarü, ihrü apümnü nü nengse, nü Tsingrangba yu khüdu lümthingnung mükapde, Abüdongba nünü ihrü khyang anyichehba chang, ko nünü ihrü müwajang. Jisu neng la dangkhidangnangre, wüda hi apüm nünü lümchore du thsa. Amen. Tsingrangba nü müwajang. Chünye lang ihsa te Tsingrangba yu changdanung lümthingnü dangkhidangnang liba, hiba yunü, yuzeng ko tase apüm michah Abüdongrü. Mahkhang la yuzeng ko tase apüm michah atha ko yonung kohle. Hiba yunü hi chünye lang ihsa te bekhyah khikhyah kyo changdanyire. Ihnü ihsa te hila Bible khüdu khinung ko hiba Bible tsü Kolosirü, riwürü Paul nü thrahcho, Kolosirü yang thrahcho, akhi 2 ko arüh 9 ko 10. Tsingrangba yu ihnü ihsa te khinung. Colossians chapter 2 verses 9 and 10. Tunüo Khrista shutsa füla Tsingrangba saying ajing lire. Ko nührü khyang abi te akang ajing linung jüko. Yuzeng ko tase apüm michah abi Abüdongba. He is the Lord. Mahkhang la, He is the head over every power and authority. Tase ko yuzeng apüm michah Khrista du tsü Abüdongre ko ihnü bekhyah khikhyah kyo ihsa te changdanyire. Ihsa apümnü hiba yunü la Tsingrangba nü nü te khüta chodaro. Yusa ko chonye palu te Tsingrangba nü khüta chodaro. Tsingrangba nü khüta nyichehsohnyüro hütsü anyichehba papa lile. Yukheh la nütorünü tsüro nguba müzuchi thingba khüdunü tsüro khüdu hitsü kyole khüdunü kyole ko arüh yo description papa jüchoroh-i. Mahkhang ihsanü yusi atsa Matthew, Mark, Luke, John hi Jisu yola rüchiba. Jisu nü nguchichoti apüm arühnü thrahchoba-i. Tanye Matthew nü thrahba tsü, Mark nü thrahba aikehba tsürü, John nü thrahba aikehba ba anyichehba ba la ihsa apümnü nyichehre. Hütsüeko Tsingrangba yu khüdunü changdade ihsa apümnü khüiba la nyichehro, khüiba la ihsa nengdang amüwanung thsaro, nyübong müibinü tsü study thsa lümthingnü pümsohnyüre. Khode ihsanü yuzeng mahkhang tase ko yorünü, it almost same ko yonung mii kohle. Mahkhang always anyüh tsü hand in hand, kheh khüdu thsaba threlarü roh-i rüchichoba ihsanü ngure. Tunüo ihsanü khüiba authority khüdu tsü tase müzehba authority, tase müzehba yuzeng khüdu tsü la tu amii müliba khüdu ihsanü thingchehre. Yuzeng amüla chünye hütsüba tase tsü ihsaba tsü yujeba atsa lanü implementation part la mükhyah. Mahkhang tsüri apüm amüko chürosohnye tu action mükhyahba atsa khang la hütsüba tsü tase müzehba yuzeng. Chünye de ihsanü lümthing khang la COVID yo SOP. Chünye de jüba tsü aroma curfew-i rübai. Aroma kih lanü nyanya tharo ate asiba hiba Unlock 4 la hütsüta chonü lile. Ta atrongba thing müthehchoba tu yuzeng khüdu yobarü du mahla amüla nyitsarü arüching sü rüchi turübai. Abünyürü würe, aronyürü rore. Tanye ba tsü action khyahba sü ihsanü te müngure. Hütsüeko hiri yuzeng tsü külüp yoba nye te mah ko lümthingba khüdu lile. Ihsa chünye dashi ashibülung ku khangdi yobale. Tanye zita i Vishal la hütsüba shitsa pale kula ihsa tsuzarü khüdu nengdang tsüta wali roli de. Hütsüba Vishal market tsü anyemüyang crowded, carry bag mii müchirübai. Hütsü nyümong tua awa ba denü mii mümüthe. Ta anyemüyang crowded lichoe. I lümla aya, ashibülung kulang la anyemüyang restriction thsa yoba ba market dila, amba lasihking la khüdu hütsü khüdu bishila la mükünyang mii lümchehko. Ihsa apüm nengdang thsanung nguchire tanye. Ashibülung ate dashi nyü tharang thanyang du müla jükhang la hütsüba marketing hall mahkhang hiri complex ti la mii aikeh la restriction thsanung atsa la mah ko lasihking la chotachoba lile. Hütsüeko ihsanü thing müthehchehkhang la hütsüba COVID khyang lanü SOP yobuba chünye yuzeng hi tsü tase müzehba yuzeng khüdu roh-i mii lümla lümre. Khüdu bishila khütang tase zeh roh-i. Hütsüeko ihnü yonyüba ta hütsüba labi mah tanye. Khüiba yuzeng khüdu la tase khüdu müliba yuzeng la yoba jüba tusü action müthsarünü tase mükehba yuzeng tsü la tu amii müle. Hütsüeko hiba authority khüi liro, hütsüba authority tsü powerful. Tase aze khüdu thsanungba, khütang atongde khüdu ihsanü ngure. Ko hiba, hila khode ihsanü Bible la thing müthehchonang, Jisu Khrista tsü yuzeng ko tase hiri apüm michah atha abüdongrü ko ihsanü khode Bible la thingnang, hita yonü lile. Ko hiba, hi khode ihsanü thing müthehchonang, Greek rü yula exousia konü yoba, hiba tase, mahkhang hiba yuzeng ko tase, hiba tase, khüdu yo yoba hi tsü, tase nengdang yoba, ihsanü khode Bible la thingnang, hiba atüzü tsü, abi khyang anguchinung apüm nyümkehchobe ko, abinü tu thsarünü hütsü thsanungbai. Ihsa, Kohima la, tu nguchinung liro apüm tsü tisiba, nünü tu nguchinung, hütsü nguchinung ko nyümkehjüchoba. Mahkhang tisibanü, imale, i khüdenü wünung ko, STO te mahkhang la, ADC mahkhang la aparü khüdu khyang, nünü hi nguchinung ko, imüro tashi ko, khode abi khyang nyümkehjünang, abinü hütsü apüm nguchinung kohle, müla jüko, tase apüm jüko, ko hütsüba authority khüdu tsü, abinü tu nguchinyerünü, hütsü nguchinung kohle. Ko hütsüba yu tsü ihsanü khode thing müthehchonang, hiba yusa koba tsü, Matthew akhi 9, arüh 6 la, khode ihsanü thing müthehchonang, hütsüla, münyi mülang pehjünung tase khüdu Jisu-nü nguchichoba. Zi zi sürü paralyze thsaba liba nyitsarü khüdu khyang, abinü kyangjüchoba, ko abinü nü münyi mülang pehjüre, ko yochoba. Abi chah kehba tase, hila khode ihsanü thing müthehchonang, arüh 6 la tsü, nyitsarü tsurü chah, hiba limih la münyi pehjünung tase kehle. He has an authority. Hiba authority khüdu tsünü to forgive sin. Münyi mülang pehjüre ko yonungba tase Tsingrangba chah kehle, Jisu Khrista chah kehle ko yochoba, hila ihsanü ngure. Hiba sü ko the word exousia, hiba Greek yulanü yoba hi. Adesü, Mati mükyüba khüdu, arüh mükyüba asang la khode ihsanü thingnang hila yoba tsü. Hiri nguchinung, nü tu tase liro, sünü nü khyang hiba tase jücho. Jisu-nü amübükuh la wüba, khode bebürüti bete sing yu müsuchonü, arüh te chotanü, arüh te thalachonü, abinü choba tsü authoritative thsacho. Anyemüyangnung authentic khüdu, sürü ze, tase zenü, aparü nyitsarünü choba tenü, pa khüdu tase khüdu la chocho. Hütsüeko, beba yingti azibarütinü hütsü ngude. Tunüo beba yingti azibarüti tsü khütabinü lümlong aze, lümlong la, arüh khyang Tsingrangba-nü choba lümlong khüdu lile ko arüh, hütsüba lede atoba, tase bichinü liba nyitsarüti. Ta hiri bete Jisu-nü choba tsü, anyemüyangnung tase exousia, hiba tsü bichinü chochoba. Hütsüeko Tsingrangba-nü Jisu Khrista chah kehba tase tsü, münyi mülang pehjünung koba, mahkhang la abinü choba la, tase, yula, saying la, apüm la zi choba. Ihsanü jinglang jowüde ade samüdo tsü, hütsüri ala ihsanü nyichehnung. Hila khode ihsanü thing müthehchonang. Hütsüeko abinü tu nguchinungnü, hütsüri rightful authority to implement thsanungba, nguchinungba, apüm tsü nyümkehjüchoba, tase khüdu tsü ihsanü ngure. Sü koba yu hi tsü khode ihsanü Romrü akhi taku arüh mükyüba khüdu la thingnang, Tsingrangba yula yonü liba tsü, tunüo fütangrü tsünü lishe tsü alümcho la bichinung kohle, the word kohle, ko yoba. Hütsüba yu tsü, abinü nguchinungba abi chah tase kehle. Abinü khüta külüm nyero külüm. Atüzünü, ikhe la hiba handset mobile khüdu lile. Hi i yoe. Hütsüeko ihnü lanü abi nyenungnü kha ihnü trah larü abi nye tsü i tase. I nguchinyecho ihnü nguchinung. Hila, ihnü Bible khüdu i kula yobale. Hiba Bible, Sangtam Bible hi. I yoe. Ihnü khinyekang khinung. Mahkhang ihnü mükhinyekang mükhinung. Ihnü shitse langwüde binyekang binung, ihnü mübinyekang mübinung. Alih fütangrü khüdu khyang, abinü khüta münungnungnü, hütsüba sürü tsü jobeko. Hütsüeko mütasa külümnye, alih tsünü, hai, itu külümnung müta külüpro ko yonungba tusü mühle. Mülung khüdi mükhi khüdi külümnye, itu külümnung mükhi külüpro ko yonungba tase tusü mühle. Tunüo Tsingrangba chah, hiba alih fütangba. Abi chah tase tsü apüm lile ko yochoba. Lishe mülung khüdu lanü changshonü, tsata papa la bichiko, bichiba. Ko changsho müsa la bichiba, fütangnung kohle. Khürü müsa külümnung, khürü khütang tsü. Alimih la ihsanü khütabi lümthingkhang la, nyitsarüti himi. Ihsa nyitsarü, human, ihsa himi lümthingkhang la, khürü anyemüyangnung nyükhe pümdrong atsa, tsa atsa, mürüm khüti atsa lirübai. Khürü adesü khütang atsa, sithe banang khüti mütsarübai. Khürü la tsa te mütsanye nyükhe tsarü. Khürü nyükhe mütsanye tsa tsarü. Tanye, khürü la nyükhe mütsachocha, tsa mütsachocha, sayi mütsaba nyitsarüti mii khürü lirübaire. Ta hiri apüm tsü, tu külüpnung itsa mütsa külüpchoko ihsanü Tsingrangba te yonungba tusü mühle, tunüo abi authority apüm Tsingrangba chah kehle, abinü hiri nguchinung apüm kohle ko yoba, authority, tase ko ihnü yonyüba khüdu tsü, hiri apüm tsü Jisu Khrista chah hiba tase khüdu kehchoba, hila ihsanü Paul-nü thraba, Rom akhi takula tsüsü, ihsanü hütsüta nyichehre. Hütsüeko hiba Jisu Khrista, ihsanü mübüba Tsingrang, hichah tase apüm kehle. Ihnü abi chah kehba tase münga ihsa te chongdanung, ba tsü descriptive tsünü münung, tanye ala tsü langnü. Hila khode ihsanü Mathi tanye arü mükiba kihla tsü thingnang, abi chah kehba tsü, abi yo atoba la, he has authority in his teaching. Abinü toba la, akhabe yocho roh-i. Using authority bede abinü amübükuh la tode. Abi chah choba. Khüta authoritative khüdu. Hütsüta nü. Hila ihnü hiba yula abi khüdu ihsa Tsingrangba la abi mii ihsanü la Ihsa Tsingrangba tikehre rübai. Tanye adrongbi ihsanü roba Tsingrangba-nü müwajang. May God bless you. Müwajang, ihsa yula, apar yulan mah ko, ihsa yunü müwajang ko yoba tsü, ihsanü khübi la tato nyenye ba tsünü müwajasong yobi rübai. Hila mii yu amüla lile, nührünü palu kula waba, khütabi yu study thsa thingnü. Hi yu yuchirnü. Ihsa associate pastor-nü jasong, hita ba khüdu lile. Abi ninglang jüre, hita ba khüdu lile. Ihsa Tsingrangba tikehre tanye ihsanü, Tsingrangba ninglang müwajang ko müyochehba lang khüdu ihsanü lümthingnung khüdu lile. Müwajasong ko yokhang ihsa tase müke. Ihsa chah tsü ho tase tsü müke ta Tsingrangba-nü ihsa khyang jüba tase khüdu lile. Ihsa yuchah müwajang ko yokhang Tsingrangba-nü müwajanung. Abraham te, nühnüsü müwajarnü abi müwajanung. Nühnüsü chokehcholarnü abi chokehcholanungba. Authority khüdu chobe choroh-i. Abraham-nü müwajaba nyitsarü müwajachoba. Tsingrangba tikehrüti ihsanü mii Tsingrangba ninglang müwajanungba tase ihsa khyang chonü lile. Hütsüeko Tsingrangba rü amüwanung chonü janungba. Jisu Khrista chah hiba authority, tase khüdu tsü kehchoba. Khode ihsanü Mathi 7 la tsü thingnü. Abinü yuchoba tsü. Apar yu mükhanung nengdang yocho. Mathi 7 arü 7 la tsü adesü. Ching, yangching, hamching, ko nührü khyang khangtu janungba. Toko akong sam takhang la züdong. Ko hütsüba, ta khümyang chirü nyitsarü aike tue. Ta lang amüsa la tsirü adrong lile. Ko hütsüba nyitsarü adrong lile ko tsingyuchoba. Singdong ko asi nengdang. Asinü müdhere ko to yochoba. Mahkhang ko anyütsaba. Akhümkhüm ku libi lila. Mahkhang la longcha thsaba. Hiri khode Jisu-nü hiri tsingyu müsuchonü. Arühnü abi chah tase. Hi tu chahnü, tu zilanü. Ko yochoba, hila ihsanü khode thingnü, tunüo, using authority roh-i sü müba, abinü tase keh dore, his teaching, abi yo toba la. Jisu Khrista-nü toba la tsü, using authority-nü, yoba, toba tenü, pa khüdu extraordinary. Tunüo abi chah tsü Tsingrangba-nü jüba tase khüdu kehle. Ko hütsüba tase tsünü, arüh te tochoba. Jisu Khrista ihsanü mübüba, hiba Khrista hi tsü, abi yo atoba la, tase amüla lile ko, ihsanü nyichehsoh nyire. Anyüla, abi atoba la du mah, tanye abinü power exercise thsaba, tase bichiba la, action, implementation la, abi chah tase kehchoba. Ihsanü Mark akhi 1, arüh 27 la, ala tsü thingkhang la, hila münyimnü nü rangcho nyitsarü khüdu, Capernaum la, Sabbath nyümong, arüh amübükuh la, shibülung pümnü lide. Hütsüba synagogue la, hiba amünyimnü nü rangba nyitsarü tsünü roba, Jisu-nü toyade, abi tsü jümjüm yarübai. Hütsüeko, Jisu-nü, hiba, amünyimnü nü rangba nyitsarü nü hiro shibülung pümcho la, nye khüdu amünyinü nguchinü yucho yade, nyeling ko yobide, ko bechoba, amünyinü nyeli bechoba. Hütsüeko, arühnü hütsüba ngude, nye müyangnü, hituo ko lümchoba, amünyinü nü mii, nyinung tsü, hituo, atoba asi, hiba nyitsarünü, amünyinü khyang sü, yuzeng jünung tase kehle ko arühnü abi yu nyire. Amünyinü mii abi yu tsü nyire bai, tunüo tase khüdula, Tsingrangba rü yo, zi tase khüdula, hiba amünyinü khyang mii yuzeng jüchehchoba. Abi toba la tu mah, tangi abi yo nguchila, abi khezenü, hütsüba tase khüdu nguchichoba. Abi chakeba tase tsünü, tsingkhi nyübong za sochoba. Ihsanü khode, Bible la, mütozah themüdhe chonü, Mark akhi 2 la tsü, ihsanü themüdhe chakangla. Hiba, münyi mülang pehchoba. Münyi mülang pehchoba. Tsingkhi nyübong nyeli soba. Arüh Luk akhi 8, arüh 24 la tsü khode ihsanü thinü, Jisu-nü tsingkhi nyübong za sochoba. Amonoti arüh kih keh khüu lang khüdu rübai. Arüh kihtang la pümde, Jisu kihtang la yüpseh pehko. Monoti chungyinü kih mülüm anyemüyangnung, tsingkhi nyübong, kih mülüm amüla ro rübai. Anyemüyang chümüyang rüba. Hütsütade, arühnü Jisu tsatsa khamüsude, Jisu-nü shemüsuba. Nührü yutsi samrale ko yoba. Tsingkhi nyübong te, nyeling ko yode, tsingkhi nyübong nyeli pehchoba. Monoti arüh yola le, te rüchiba nyitsarüti. Tsingkhi nyübongnü mii, nyinung tsü, hito ko yochoba. Ihsanü mübüba Jisu Khrista, ihsa Tsingrang hi, tsingkhi nyübongnü trahba Tsingrang khüdu lile. Tsingkhi nyübong chah tase keba, tsingkhi nyübong michah tase keba Tsingrang khüdu lile ko ihsanü hütsü lümsoh nyire. Amüyula, hiba Jisu Khrista tsünü ihsa khyang münyi mülang pehjünung kohchoba. Mark akhi 2, arüh 5 la khode ihsanü themüdhe chonü, hütsüla khütang tsitsa. Ngunü lile. Nyü khüdunü münyi mülang pehjüko. Hütsüsü. Tsitsi sürü paralyze thsaba nyitsarü khyang. Nyitsarü adrong sü dishi balongcho tsü. Arühnü hütsüba nyitsarü tsü bete mühirochehcho. Ninglangnü ceiling ropoba khehchachonü. Hütsüla tijachade. Nü münyi mülang pehjüko itso. Arüh khode ihsanü 5 la thingrünü. Arühnü yutsi mülacho ngu Jisu-nü tsitsi sonü thsaba te tsü yocho itso. Nü münyi mülang pehjüko. Hiba Jisu Khrista chah. Ihsa khyang münyi mülang pehjünung kohle. Ihsa yutsinü. Jisu Khrista yang wükangla mülang pehjünung kohba. Hiba ihsanü ngure. Amüngaula ihsanü themüdhe chokangla. Abi chah keba hiba tase exousia. Khüdu tsü ko apüm michah atha khüdu thsaba tsü. Abinü asülanü kanglirochoba. Alimihla. Asüba hi tsü ihsa apümnü müyatichehba. Mükümchochehba. Tsingrangba te ihsa apümnü request khüdu thsanung kore langla. Abüdongba asüba talisoh ko yonungba. Asüba tase chah khu tusü mühle. Tanye hiba asüba mii Jisu Khrista-nü kohchehchoba. Hütsüeko akhudiba Korinti akhi 15 arüh 55 la tsünü khicho khangla. O asüba, nü tase khülo, nü yo münya khülo ko challenge thsanü. Paul-nü trahchoba ihsanü ngure. Ko hiri apüm kohchehba ihsa nengdang akangchehjüba hiba Jisu Khrista ihsanü ngure. Hütsüeko, chünye, ihsanü mübüba Tsingrang. Hi Tsingrang apüm yola, hiri tase apüm michah, akohba Tsingrang ko tase sürü khüdu lile. Alimihla, Rom shadi 13 la, ihsanü khode themüdhe chonü, hütsüla, Tsingrangba-nü, alimihla yuzeng ko tase apüm chonü liba khüdu tsü, alimihla ihsa khyang jüba government, governing authority, government authority bogi yocho nyinungba yu khüdu lile. Tunüo tulasü, Tsingrangba müzehba yangpü mühle. There is no government besides God. Tsingrangba müzehba government tusü mühle. Hütsüeko yangpü bogi yocho nyinü linungba. Ko mütozah khijo wükangla. Sürünü yuzeng müthsanyangro. Arüh nengdang la tu government-nü yuzeng jüba tranung mühle. Hita chonü lile. Chünye lang hila. Chünye ta ihsanü hiba government suro yo thaptade. Ihsa Covid yo SOP mahkhang la Covid yo kala. Ihsa tsü debate amüla lile. Ihnü hütsüla biba tsü tusü müthaba nyire. Mahkhang ihnü hütsüla bi tusü müyo nyire. Ta ihnü yutsirüti te lang khüdu yonyüba tsü. Ihsa hiba vaccination nengdang. Issue amüla chüroba, khürünü hi khyabai, khürünü hi mükhyabai ko yoyale. Ihsa yola adrong vaccine khyaba lile, sürü khyaba liro, tsasile. Hütsü Tsingrangba rü atro khüdue. Sürü mükhyaba liro, tsasile. Tsingrangba-nü tronung ko longtirü mii thsanung kohle. Ta ihnü ihsa te yu khüdu yonyüba tsü. Khürünü, vaccine khyaba liba khangla, aparütinü, nü tu külümnung khyücho. Mahkhang la nü yutsi müliko ko, nü khyang mülangjürü khürü lirü mah. Mahkhang la hütsü, amünyi tase ko nü khyang mülangjürü khürü lirü mah. Ihsa Jisu Khrista tsü, apüm michah akohba. Hila ihnü Bible khüdu reference ihsa apümnü lede kihchiba khüdu yonyüba tsü Mark akhi 16 arüh 18 la. Müyü yunye, mürü chomüsunye, nü chah mütsa kehnung ko Tsingrangba yula yonü lile. Ini ihsa te yonyüba tsü, chünye hiba alimih surola, ihsanü hütsüba vaccine khyanglanü, o ih tsame ko ih yutsila ko lümthama khürü lirü mah. Kamadio hiba vaccine tsü amünyi lümchung khüdula roba linye, nü Jisu Khrista chah yutsirü tsü khangla, hütsünü mii nü chah action mükhyünung tso. Amünyi nguchi nü chah tusü münguchi pehnung, Tsingrangba rü tase, hütsüta kehle. Hütsüeko ihnü chünye lang, ihsa te vaccine khyang mükhyang, tunü yo tsü tusü müyore. Ta Jisu Khrista tsü, ihsa ade hiba Bible la nguchoroh-i, apüm michah tase. Asücholanü kangli roba, Jisu Khrista. Münyi mülang pehjünung kohba, tase kehba, Jisu Khrista, ihsanü ngurübai. Nyitsarü khüdu, alongdi mülicholanü, alongdi jünungba, abi yo adoba, anyemüyangnung Tsingrangba rü authoritative khüdu ihsanü hiba limih la ngure. Bible la, sünüsü khüdu yumükhanungba, ihsa khyang chonü lile. Ajünirü khüdunü khüdu yumükhanungba, Tsingrangba yunü ihsa khyang chonü lile. Tunüo yukharü, the final authority is God. Jisu Khrista, Tsingrangba du tsü final authority lile. Nü jünirü kala, ihsa kala, yukhanungba ihsa khyang tase müchah. Tsingrangbanü hütsüba tase apüm tsü ihsanü themüthe chakangla abi du tsü lile. Alimih la ihsa apümnü trüba tsü sürü tase bichirü liro arüh trürübai. Yuzeng bichirü sürü liro arüh yuzeng tsü ihsa apümnü trürübai. Yangdong la lirütinü council nü yuzeng khüdu chakangla hütsüba yuzeng pohki tsü trüse ringse tsinungba tsü tarübai. Ko hütsüba council nü yuzeng münyi khangla nü yangdong lanü ibecho suroti tsü sü ihsanü hütsü ngurübai. Town la lirüti, poyong la executive ti lirübai. Arühnü yuzeng khüdu yoba jürübai. Hütsü yuzeng tsü ihsanü trürübai. Mahkhang ihsanü tu atsalang liro hütsü yuzeng tsü trürübai. Tsingrangba yuzeng tsü trürübai. Alimih yuzeng tsü trürübai. Apüm mütheba ihsanü tsinungba khütang atongde. Mark akhi 2, Luke akhi 2 arüh thünyangba anyü la. Khode ihsanü themüthe chonü. Jisu Khrista shutsa ko amnala zicho. Tsingrangba künyangnung tsü ko nyitsarü künyangnung tsü zicho. Ihsanü Bible la ngure. Jisu Khrista hi. Ihsa apümnü thingkangla. Abi 100% nyitsarü tsü choe. 100% amna tsü choe ko ihsa apümnü müdhele. Ko abi chah kehba, abi nyümong müku ziba tsü, abi shutsa du müzi tanye amnala mii zicho yonü lile. Ko abinü nguchiba tsünü, Tsingrangba sü künyangsohcho, nyitsarü sü künyangsohchoba, Bible la yonü lile. Ihsa, Jisu Khrista hi tsü, confusion Tsingrang mah. Mahkhang ihsa khyang lümthama chaba Tsingrang mah. Tanye abi, shutsa te sü, mülanü liba, Jisu Khrista thsachoba. Mahkhangla Tsingrangba te sü, abinü Tsingrangba-nü künyangnung thsa liba nyitsarü khüdu thsachoba. Paul-nü, khode ihsanü, akhudiba Korinthi shitila tsü thinü. Abinü yoba tsü, Jihudarü te ih Jihudarü thsacho, yangpirü te ih yangpirü thsacho, amüchapirü yola ih amüchapirü khüdu roh-i sü. Mümüchapirü yola ih mümüchapirü khüdu roh-i sü. Tunüo, apüm khümchonung nengdang, apüm nengdang ih apüm thsacho eko, Bible la yonü lile. Jünirüti, ihsa, alimih nyitsarüti tenü za, pa thsa ninglang riwürü roh-i, ih pa thsa müsache liba du, Tsingrangba yanglih ih yoeko, hütsüta sü mülenung. Ihsa apümnü, alimih la, phalarünü, Jisu Khrista shutsa amnala licho roh-i. Paul-nü apüm te phalaricho roh-i, ihsa akangla, hütsüba nyicheh linung khütang atongde lile. Hi ih yo sermon tenü aike. Ananglang tsirü kyole, tanye chünyelang ihnü ihsa te yonyüba tsü. Ihsa Tsingrangba, tase tsü amüla lile. Ko hiba tase kehba Tsingrang ihsanü mübüre. Tu khyanglang ihsa, yudsi samnung. Tu khyanglang ihsa, müsi trachonung. Aike kangnung. Jisu Khrista-nü ihsa khyang tu nyümkeh jüko. Hütsüri nguchi, koche, nyümkeh jüba, nguchiti, Khrista nengdang ihsa akang tsehnung. Khrista nengdang ihsa akang khakujü jüko. Alimih la ihsanü, khimüla thingba, khüi khunü, Tsingrangba yunü mümülacho, ihsa akangla amüthikeh chüro soro. Bible-nü mümülacho, hitong nguchinü ko yoba la, ihsanü amüthikeh nguro, Bible te müchangthing. Tsingrangba yula, yoba, Bible-nü tu mülaro, hütsüde amülacho la ihsa akang likhang la, tu nengdang sü lümkhanung mühle. Ihsa müsa lirü roh-i, tsa lirü roh-i, ninglang riwürü roh-i linung sü kohle. Tanye, Tsingrangba yu tsü ihsa te atongbi compare thsa thingnungba, khütang atongde khüdu lile. Daily Bible reading, nyümong mükhu Bible khiba la. Chünyang ihnü Bible khiba la. Lede mütozah khiba la. Tsingrangba yu khüi ihnü khibacho. Yuba lanü choba nengdang. Paul yo conflict. Korinthi licho la. Hütsüba conflict khüdu lichoba. Khürünü amna müsa khyücho kang khüta khüta nye, yuba la chonung tsüta le, ko hütsüba choba du tsü ko, hütsüba suro khüdu la. River Paul nü, arüh te yoba tsü. Nünü yuba nü choba tsü, aparü müchingcho kang la, atsa müla yorü müli kang la, hütsü müchocho atsau e ko yonü lile. Hi ihnü spiritual gift la bi, chünye judgmental yo yu khüdu ihnü, yo nyerüba mah. Tanye, yuba lanü choba tsü, yutsirüti nengdang e. Ta khüi choyoba chiya liro, hütsüba tsü la, aparüti nengdang e. Ko Paul nü khüta tsitsa nü, thranü liba tsü, ihsa, yutsirüti shibülung pümcho la. Kamadio müyutsirü müchitingrü khürü ro püm kang la, nünü yuba la choba tsünü, abi nengdang la tu achingcho mühle. Amütike du, tsanung e. Hitaba yu khüdu, khütang controversy khüdu, mah kang la abinü, hütsüba yo subject khütang tsünü, deal thsachoba, ihsanü ngure. Tsingrangba hi tsü, confusion mah, Paul nü mii, hütsüeko changchenü, tsitsanü, ihsanü, khüi yuba lanü choro speaking in tongue khüi liro, hütsü nünü chokonü, nünü tsa mülaba, aparü khüdunü, hütsü tsa mülaba, müyurü yutsila külüpchisoh kang, hütsü choba tsü tsale. Ta hütsü choba, mütsa müla konü, müyurütinü münyiche kang la, nünü choba la khüta amen ko yochehnung. Hütsüeko müchocho atsau e ko, Paul nü khüta tsitsanü, hiri yu yonü lile. Ihsa, Tsingrang tsü, confusion yo Tsingrang mah, Paul nü mii hütsüba, changche tsitsa yochoba. Chünye, ihsa, shang hiba bekhyah la. Bible la yocho roh-i. Achangka nyümong la, lümthama chungronung. Khitsu khiyu alang thüre yuchinung. Alio zingcho yuwa yuchinung. Yangli khüdunü khüdu nyümdacho yuchinung ko, Bible la hiri apüm, Tsingrangba yu la, khütang thranü lile. Chünye ihsa shang la. Alimih rümrü, warü, atrü aring atung. Bible la thra licho tikehrü due. Ihsanü wüpü China rü, Wuhan lanü, sünang lanü ang ko, ihsanü mülangcho thinung ko le, alimih nü. Tanye Tsingrangba yu la thranü lichoba, hiri alang thüre ihsa yangro mütore. Hiri apüm la, jünirüti, ihsa, müsi kyachorü mütsanung. Tusü tusü sanye, Jisu Khrista chah yutsinü, lüpcho dangkhidangnangnü khyüchonung, ko hütsüla Tsingrangba atroba ihsa lile. Tunüo, apüm michah, tase, vaccine khyürü michah sü, Tsingrangba tase, Jisu Khrista tase lilere. Vaccine mükhyürü michah sü, Jisu Khrista tase lilere. Nü yutsiba tsü khütang adongde. Ihnü chünye lang tsü yonyere. Hütsüeko khyang mükhyangba yo mah. Tanye, nü khyüba linye, mükhyüba linye. Jisu Khrista tu tsü hiri apüm michah abüdong rünung. Tase apümnung. Ihsa yutsi shamshamnü. Müsi kyachonü. Shili tsiba yutsirü mütsanung. Hiba Tsingrangba yu khüdu kunü. Ihsa atümung te changdare. Khürü hiba yu choro de. Lümthama khürü ai pastor ba de, hile tsingdhing yaba lile kang anyang nyaro mah, phone lanü mii chodanung ko le, ihsa nyichedanü, khe khüdu tsanü dangkhidangnang khyünung ko tsü, ihsa apüm nengdang amüwanung tsanung. Tsingrangba nü ihsa apüm müwajüng. Aronung bari, ihsa lithro larü anengse jüba thapche lile, ko tsüba thapche, ate dashi tu khüta shibülung khyüro tsüro du khyünung ko hiba thapche nengdang sü, ihsanü lümchehnung. Chünye lang Tsingrangba yunü, ihsa khyang, Jisu Khrista tsü yuzeng tase apüm michah, adiuba ko ihsanü nyichehko. Nünü khüi tashi la nyichehko. Tsingrangba te hütsü nengdang anengse jünung. Khürü münyichehba likhang la ihsa müchangba nyichehnung mükamnung. Tsingrangba te sürüchinung. Hitashi Tsingrangba nü ihsa troko. Tsingrangba khyang anengse jonü. Müchangnü yuwa chüro dangkhidangnang. Aza kih tsü hiba shibülung changkare. Abüdongba, nü khyang anengse, atichia müla chüre. Nü müi nü chomang nengdang, nü nengsere. Alimih achangka shang khüdu la. Atraba yuwa tong yuchinung. Khüta münü yuwa tong yuchinung. Alio zingcho yuwa tong yuchinung. Rümrütinü wa, ihrü chah fükehnung. Hiri apüm nyümong, bekhyah suro khüdu müto. Chünye ihrü hi, Abüdongba. Achangka nyümong khüdu la lile, be ihrü nü nyicheh. Nü Tsingrangba. Ala müthe tsüptsi rükeh linung, nünü ihrü te tro. Amünyi khunü ihrü khyang lümthama soba. Lümkücha chüro soba. Atungnü chünye yutsirü lümthama suro la lile he, Abüdongba Tsingrang. Ihrü khüdunü khüdu kala, judgmental, judgment, yukhaba, khüdunü khüdu mülangjüba, khüdunü khüdu chocho chokedaba, hiba münyi, Nazareth Jisu nenglanü, ihrü kala, hikhunü nguchimo nguchinung. Ta ihrü yutsirü, ihrü yutsi shidam, ihrünü tu khyüchoro, hütsüba la, Jisu Khrista chah tingkehba, Bible nü mülachola, ihrü yutsi akhümkhüm khüdu la tsinung, nü Tsingrangba nü ihrü te trong he. Abüdongba, ronung baring, adesü khüiba anengse jüba thapcheh liro, hiba thapcheh sü ihrü apüm amüwanung la nohlüm khyünung, nü Tsingrangba nü tronü. Hiba nyümong Abüdongba hiba shibülung. Adikehnü achangkachi nünü trolangnücho nü khyang anengse jüre. Khütoi nü live streaming la thsanye. Hila ronü amüwanung nohlüm khyüko. Arüh apüm akang kukhidi nünü müwajüng nü he. Tsingrangba yula, khürü lümthama likhang la Abüdongba nünü ihrü khyang anyichehba jüng. Ko tsüba amüwanung la anyichehba la. Lümthama la mah ta anyichehba la. Abüdongba ihrü Tsingrang tsü God of confusion. Confuse thsasohba Tsingrang mah. Ta changcheh müdhepü khümkhümnü Abüdongba ihrünü nü senung, nü mübünung, nü chah ta sekehba. Hi müdhenü ihrü yudsi müsümba kang linung, nünü müwajüng. Nü khyang anengse cho, Jisu neng la dangkhidangnangre, uwa nü lümchoro idu thsa. Amen. Uwa ihrü palu guyang, müwate müwajüng, anyingchocho, ki yu atsa, tsü ihrünü müiso. Amen. Tsingrangba nü müwajüng.